Quand on déchind su ch'quai d'nou gare, tout in rassannant ses patchets, à ch'l'escalier, on court dare-dare pour ête ch'premier à ch'guichet. Si in grimpant, on l'vait vou tête, tout d'un cop ch'est sûr on voyait eune grande colonne avu ches f'nêtes, ch'est cho qu'on nomme el tour Perret. Paraît qu'd'in heut, j'ai laissié dire qu'un qu'vau n'est point pus gros qu'un cot, qu'on s'croit joutché sur un navire, et pis vou tcheur vous foait du mau. Alors on s'rait d'avis, j'el pinse, pour z'ermercier, d'saluer d'un cœup d'capieu pour récompinse cheux qu'is ont foait nou tour Perret. L'arrive qu'ech temps l'eau turbasse, del tour on n'in voit qu'el mitan. Os êtes sur ech trottoir d'in face, un monsieur s'amène in d'visant. Oh, l'est point d'ichi, cha s'voit tout d'suite. Oh, combien d'étages, s'il vous plaît ? On répondait in filant vite : al n'o 50, el tour Perret. On conte parfois, loin d'eune bonne ville, qu'Amiens o ieu un vrai bonheur. Del belle radio, erliée à Lille, ch'est grâce à ch'tour pis à s'n hauteur qui servait d'pont pour capitale. Sûrmint tous cheux qui veulent parler n'ont jamais vu l'cathédrale sans dire un mot del tour Perret. N'croyez mie, messieurs, mesdames, ch'est eune critique qu'on vient canter. Souvint ch'Picard n'foait point d'réclame, mais au fond d'li, il o s'fierté. Quand on s'ervient d'voir ed villes, qu'is annoncent des curiosités, on dit : promette, cho ch'est facile, is n'ont même point ed tour Perret. On dit : promette, cho ch'est facile, is n'ont même point ed tour Perret.